Noantri semo del Canal Talian. Tuti i marti a le 8 la sera, Filò Talian Virtual. Eco, giugno l'è sempre stato el mese dei morosi. Ah, sì. Scolta questa. Tornemo indrio là, 80, 70 ani, le done le tendeva ben, o le mame, le fiole, vero? Uh, guai Dio! Ghe gera na vedova, che gavea na toseta de 12, 13 ani, la disea: "Quando te fè i 16 te vè al baile, quando te fè i 16." E alora ela la contea le giornate, i mesi, fin che la ga fato i 16 ani. E alora la ga dito: "Mama, adeso che go i 16 ani, mi poso ndar al baile?" "Sì, ma baile de vez em quando, no? Ogni tanto, eh." Alora al primo baile, ndata al primo baile. Alora la mama la ga petenada, data el bagno, tuto, belesa, no? Stata belisima. Sì, che i ani là sempre ndava qualchedun insieme. Ma la gera vedova, no gera fradei, alora coi visini, co le amighe, ndata al baile. La torna indrio, là par la mezanote, la 1 cusita, co riva a casa, parché el baile gera bonora na volta. Cominsia bonora e finìa bonora. Bonora. Alora la mama va tel quarto insieme: "E alora, fiola, conteme, come xe stata là sto baile?" "Mama, so stufa, so agra." "No, ma mi vui saver." Curiosa. "Gheto balà?" "Sì, go balà." "E xerelo bel?" "Sì, un bel toso." "Te galo rispetà?" "Oh, guai Dio, Madona, sì, me ga rispetà." "Ma elo chi? Mi lo conoso?" "Varda, mama, mi gnanca mi no lo conoso, ma go idea che l'è un contadino, go idea che l'è un colono." Ah, sì? "Ma parché?" "Parché intanto che se balea, mi go oservà che el gavea un panocin in scarsela." Oh. Eco, alora pasada cusita, ciò. Là de un per de mesi va al baile ancora. Eco, alora la mama ga pustada, ndata al baile. Eco, torna indrio. A mezanote, la 1, in casa: "E alora, fiola?" Eco, spetada ta porta, sta porta, vien dentro. "Gheto balà?" "Sì, go balà." Stufa, fenìa, no? Sì, imagina. "Sì, balà, eco, ndato." "E mi lo conoso?" "Ma no so, mama." "Ma elo un bravo toso?" "Maria!" "Te galo rispetà?" "Madona, Madona, sì, sì, sì." "E elo chi lu?" "Varda, ben no so, ma go idea che l'è un dotor." Opa! "Maria santa, un medico, un dotor? Ma come che te pol dir che l'è un dotor?" "Parché el me ga spalpada in sima in fondo." Ah! Alora ciò la mama, contenta co sta tosa che la fea pulito, la ga dito: "Deso, quando vao in paese, a te compro un paro de braghete e un tien su novi, eh?" Eco, va, rosi, me digo, sì, ciò, rosi. Sì, bei, ciò, eco. E te ste braghetine portagioie, a ghe gera un disegno de na colombina. Ah, eco, ben. E alora ciò, vien casa, ghe mostra, che bele, ciò, sabo drio ghe gera el baile, no, n'antro baile. E alora ciò, va al baile, co su le braghete nove, tien su novi. "Eco, vai, varda de far pulito." "Sì, ciao mama." Co gera mezanote, un torno lì, torna a casa. La mama là, quando xe rivada: "E alora, ciò, e alora, ndata ben?" "Sì, mama, balà con diversi, fato pulito, bevesto un per de birote." "Bevesto un per de birote?" "Ah, ma solo un pochetin, mama." "Ma e dime, gheto balà tanto?" "Sì." "Te gheto rispetà?" "Sì." "Gheto fato pulito?" "Sì, tuto pulito. Ma mama, lasime dormir che son sfenìa." "No, ma mi vui saver. Almanco conteme. E la colombina?" "Fo, mama, la intata." Tu compagna. Mia me sento. Magnaro tuto sfrasà su.